ꞌTếng ꞌchọ ꞌsịt so ꞌpẹt ꞌphắn khảu ꞌcón ꞌnị ꞌnọng. ꞌSịt ꞌva ꞌnọng ꞌmăng ꞌtiếng au ꞌkhạy ꞌcọ ꞌnị báo sao ꞌmá ꞌmự ái ꞌnị. Ai, sắp nó, sắp nó kém. Ừ, hẳn ai. ꞌMăng ꞌtiếng ꞌmá ꞌtoi điêu ꞌcốn ꞌnọng ꞌmá. Ui. ꞌCọ báu đảy ꞌnị ꞌsịt so ꞌnọng. ꞌNọng ꞌpéng ꞌmự ꞌmăng ꞌtiếng ꞌmự ꞌtoi khong ꞌcọ báu đảy khong ꞌsịn hảư. ꞌSịt ꞌva khắp ꞌtọn nả, ꞌpo ꞌme ꞌtọn nả ꞌnị báo sao ꞌtẹ ꞌnọng. Hák ꞌva so ꞌtọ ta lả, ꞌtếng ta ꞌnị ꞌcọ ꞌnị ꞌnạp ꞌtếng ꞌnị tứ ꞌsịn ꞌnớ ꞌhua chaư ꞌnị ơ. Ôi, ꞌva ꞌva ꞌnị ꞌnhung ơi, báu hên ꞌnị ꞌnhung ꞌcọ hák chaư thứ sai. ꞌCọ ꞌnị ꞌnọng báu đảy ꞌva điêu ꞌtếng thứ ꞌnớ ta. Hák ꞌva ꞌnọng ꞌchí so ꞌchạ ꞌquám ꞌpá ꞌván sáư ꞌhới pên ꞌchu hák ꞌva phủ đắc ꞌcu ꞌcọ au ꞌquám thiêng ꞌcọ ꞌnị ái. Au mảy, mảy. Hák ꞌva ái siêng ꞌnị. Dú Việt Cốm nhá, ꞌva tăm nhá. Ừ, au ꞌchu ꞌnị sam ꞌcốn ꞌnị dú. Au ꞌva, ôi, hên ꞌnêng ꞌva. ꞌNọng báu ái ꞌmứng ꞌchạ ꞌpá ꞌván sáư ꞌnhính pên ꞌchu ꞌcọ ꞌnị hák ꞌva ꞌmứng ꞌcọ dăm ꞌcọ đả điêu ꞌhại ꞌchí chắp chăm ái ꞌtẹ ꞌnớ. ꞌChí pên ꞌchu đảy ꞌtẹ đảy ꞌva đảy ꞌtẹ ơi. ꞌMí đảy ꞌvạy. Chốm ꞌmứng suôn chảu ꞌmá đảy. Au đảy ꞌva. Ôi, ꞌva ái ꞌtẹ ꞌsịn đảy. Đảy ꞌcốn chaư ꞌcọ ꞌnị ái ơ. ꞌmự ꞌnị. ꞌNéo bốc khửn au lai. Ôi, ꞌnị ꞌchí so ꞌva ꞌmạy ta ꞌpá sáư báu đường ꞌcốn ꞌnớ. ꞌNọng ꞌpéng ꞌnớ ꞌchí so hên ái ꞌtáng phường ꞌtáng ꞌmướng ta siêu hák ꞌva pi ꞌchí bẻo ꞌquá ꞌnọng ꞌnhính tô kém chaư ꞌsịn. Hên ꞌto ꞌcốn chăn ꞌchái ꞌlẹo báu chaư đi ꞌto ꞌnhính ꞌtăn nả ꞌmự đa đi ꞌhua chaư ꞌnhính ơ. Ôi, ôi, ôi. Ê, ꞌmứng ꞌnị bẻo điều tra khắp ꞌtộc đài ꞌvạy nên ái ꞌnớ ꞌva ꞌmứng ꞌcọ pên ꞌpo ꞌchá ꞌnhí thiêng cắp ꞌnhính pên ꞌcu ꞌtẹ ꞌlẹo. Ta ꞌva ꞌmía ꞌpi đỏ hák ꞌhụ đa phán khát khó ꞌnén cá đáng ꞌmặc ꞌnớ ꞌhua chaư ꞌnhính ơ. Dản chứng ꞌmá ꞌlẹo đé. Máy ai, ai pên ꞌnặn ꞌnị, ꞌmí điêu ꞌtẹ. Sa ꞌnhính điêu ai ꞌtẹ hák ꞌva ꞌnọng ꞌchí ꞌtếng sa đa pên ꞌchu ꞌchí ꞌchương ai pay. ꞌVa ꞌmía ai ꞌnhạy ꞌlẹo ꞌnọng ꞌpéng ꞌchí ꞌchương au ai ꞌlống đảy khói ꞌhướn pay ỉn. ꞌCón ꞌnớ khói ta cảu ꞌtoi đa điêu ꞌhại đa ỉn cuông đin ꞌlẹo ꞌtẹ ꞌlẹo. ꞌNọng ꞌcọ ꞌluống sương ai ꞌnớ ꞌchí háng khua ꞌtoi ai kin ỉn ꞌtẹ ꞌlẹo ꞌhua chaư ꞌnhính. Sư, sư, ơi đa, đa ꞌmá sương cơn lễ ꞌmắn ꞌpá ꞌnị ꞌnớ. Ôi, hák ꞌva siếp ta ꞌnọng ꞌnị. ꞌCốn ꞌtong thứ cá sai ta. Ai ơi, ꞌchí chả ꞌquám ꞌpá ꞌván. Nó chả dáng này, không chứ đâu. Ba cái áo thóng là không có gì. Khái đảy lai ꞌmá ꞌchư đảy điêu ꞌtẹ ꞌnọng đa. ꞌChí so ꞌtóm khảu ꞌcọ ꞌnớ ai ơ. Hák ôi, ꞌnọng ꞌtếng ꞌchí so dăm ai ꞌmự ꞌnị ꞌtẹ ꞌchí pên săng. So dăm ꞌnớn đảy ngươn háng ꞌcốn ꞌnị ꞌnọng. Bái ôi, báu chiêu ꞌtẹ ꞌváng ꞌtẹ hák chiêu. ꞌMự ꞌnị phủ quan ꞌnhính ꞌlẹo ꞌchí so dăm ai ꞌpá ꞌván sa ꞌvến điêu ꞌmự đé đé kiêu kin háng ꞌhua chaư ꞌnhính. Sư, sư, đa, đa ꞌmá sương ꞌcứn đé bun ꞌpá ꞌnị ꞌnớ. Ôi, ta ꞌnọng đa, điêu ꞌsứ ải ꞌcọ ꞌchí báu ư ꞌquám khăn ꞌnớ ꞌquá ải ơi, pên ꞌsứ ꞌmứng chắng ꞌhị ꞌpá ꞌpá bản sa ꞌnhính ta siêu ꞌsịn đé. ꞌMưa ꞌnị pi ꞌchí bẻo, điêu ꞌnọng hảy hống hống ải ꞌmá đaư ꞌquá hua chaư ꞌnhính ơ. Ôi, bươn chăn ꞌchái ꞌlứa ta ꞌcú ꞌpắn hảư ꞌnọng ê đu, hák ꞌva ꞌsép ꞌto đa, pên ꞌchu hák ngắm hảư ải ꞌchớ ꞌnị ꞌnọng. ꞌCọ hua dai dai. ꞌMí đai ꞌvạy thứ ta ꞌmướng ꞌnọng ꞌpéng ꞌchí cha sắp hua, khá cắp téng ta ꞌcốn ta. Ê ải ơi, ꞌchí ꞌpá sia ải, sia ꞌnọng ꞌmá sắp au ải ꞌtến đaư. Hák ꞌva ꞌsép ꞌto ải ꞌcọ pên ꞌpo ꞌchái bót ta, sa ꞌnhính pên ꞌchu pên ꞌnị kiẻo, ꞌkí ꞌnị ꞌtố khôm đảy ꞌnị. Đảy ꞌnị. ꞌNọng ꞌsướm. Ôi, lo na. Ôi, ta ꞌva ải ꞌmá sương. Sắp hình đấy, để sắp nắng rồi. ꞌNị ải ơi, ải kin ꞌlạu ꞌtoi ải ꞌmá. Ta ꞌva sương nả, ꞌva sương kin ꞌtoi ải ꞌnị. ꞌNị ải ꞌnọng. ꞌLạu ꞌtoi ải ꞌmá. Pên ꞌsứ ꞌpắn cha ải ꞌmứng ꞌchí dom sa ꞌnớ quăng sai. ꞌCứn đé ải ơi, ꞌmứng chắng ꞌva đảy ꞌtố ta, sa ꞌnọng ꞌsáng quăng. ꞌMưa ꞌhướn ꞌquám bản ải ꞌchí đaư, ꞌchúm ꞌcháng mảng ꞌnọng ꞌmá sia đaư kiẻo, ꞌkí ꞌnị hua chaư ꞌnhính ơ. Ôi, ăn ꞌnị sa ꞌva ꞌnị ꞌnọng ơi, sa ꞌva ꞌnọng đắc ꞌtếng, sau báu sai ꞌtẹ đaư. Pha đa đắc bản ꞌTáy ꞌnớ, sau báu tản, sau ꞌchí ꞌva song ꞌnhính ꞌháu nả, mang tiếng khăm khót bản, phủ cha đa ꞌmá khắp ꞌsứ lom ải ꞌsịn ꞌnớ. Kén ta ải đé uôn, nải chắng ươn ꞌtông ꞌva kiẻo, ꞌkí ꞌnị ꞌhính ꞌtố khôm chaư, ꞌcứn đé ải ơ. Ôi, ôi, ôi. Ôi, ꞌva sương ꞌnị ꞌnọng ꞌmứng chắng ꞌhê báu đảy ꞌnhính ꞌhún ꞌtông. ꞌVa sương ꞌnọng ꞌmứng chắng báu đảy ꞌnhính ꞌhún chaư. Ải chắng song sam khót đa. Pên ꞌsứ hua chaư ải chắng ꞌhê báu cha sai ꞌnị ꞌtẹ ꞌtẹ ꞌcứn ꞌnị cắp ꞌto đa. ꞌCứn ꞌnị ải ơ. Ôi, ꞌmá hên ải ꞌmá ꞌnị ꞌcọ ꞌcọ ꞌnăng ꞌpắn ải ꞌtẹ ꞌnọng ꞌpéng ꞌmá ꞌnạ ꞌpắn ꞌnhắng đảy kin sam ꞌcọ ꞌcứn đảy. ꞌMá ꞌnị ꞌcọ ꞌnăng đa, ꞌmướng đảy ꞌcọ ải ꞌchí ꞌva ꞌmá sa khót ꞌnị ꞌchu đa ꞌcọ phúc đan ꞌpéng ꞌtẹ đaư. Hák ꞌva tủn ꞌhéng đa, tủn chaư đa đươn ꞌnăng ꞌcứn đảy ꞌnọng. ꞌNọng ꞌpéng ngắm sơi đai ải ꞌnớ, báu chứ sơi đai ꞌnọi. Ải ơi, ꞌpán ꞌnăng phải, ꞌngớn ꞌnọi ư dú quảng ꞌhóng ꞌtẹ ꞌnọng. ꞌPán dươn cắm sau khai dú ꞌnớ đom ꞌchớ ꞌcứn đảy kiẻo, ꞌkí ꞌnạ báu đảy ꞌnhính ꞌtiếc hua chaư ê ải ơ. Ôi, pên phua phaư đé ải ơi, ꞌmứng chắng ꞌhê ꞌmá khao saư chăm ꞌsứa bươn dọn đón siêng saư khăn ꞌsứa ꞌva baư pú ꞌcứn đảy ꞌnọng. ꞌMưa ꞌnị ꞌva ải ꞌva cha ꞌnhính ꞌlo ꞌmướng ꞌhướn phủ khuôn ꞌnhính ꞌchu khuôn ꞌtộc ꞌvắn pên mỏm ꞌmưa đaư hua chaư ꞌnhính. Ôi, ôi, ôi. Chứ phải là kẻ nó ꞌVa sương ꞌnhính ꞌlo ꞌmứng chắng quay tẳng ꞌquám nhọt ꞌmá ꞌnớ, ꞌtọt ꞌquám iêu ꞌmá ꞌnớ ꞌnọng. Sương ꞌnhính ꞌlo ꞌto song sương khót điêu ꞌnọng ꞌpéng ꞌnạ chảu saư chaư, ꞌpéng kin chaư ꞌhọi ꞌnọng chaư ꞌhọi saư ꞌvạy đa ꞌchương ꞌnọi hua chaư. ꞌMưa pên. Cái nào bảo tôi thế là có nửa này mà mày cứ tôi này. Bố tôi tệ. Tôi, tôi ảo mày tôi nói. Tôi cặp chồng bữa nay, số bữa có tiền bữa nay. Tôi, tôi tán. Tôi. Ăn một át bài đấy, nó phía phát cái chứ. Bắt tài cốt là ai? Người. Người mà. Đấy. Chứ cho nó có đi đâu. Chứ sao? Săn video, săn, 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 săn. Nắng xả điểm cho nó. Ai mà sửa này. Kiểu mới đi học.